Folketingimut ullut 29 qaangiuppata qinersisussanngorpugut. Tamanna ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip ullumi marlunngornermi nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunatsinnit Folketingimut ilaasortassanik marlunnik juunip tallimaani qinersisoqartussanngorpoq. Usikre tider kræver et erfarent, robust Piffissat nalorninartorsiorfiusut misilittagaqarluartumik nukittuumit akisussaassuseqartumillu aqutsisoqarnissamik piumasaqarfiupput. Taamaammat ataqqinartorsuaq dronningi Folketingimut qinersisoqarnissaanik ippassaq ilisimatippara. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Tasiilami meeqqat inuusuttullu ikiorneqarnissaminnut pisinnaatitaaffiat Kommuneqarfik Sermersuumik malinneqanngilaq. Taamaammat kommunalbestyrelsen, Naalakkersuisut Folketingillu ikioqatigiinnerisigut iliuuseqartoqartariaqartoq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Toortukkisimingammi siilaqarnikuuit sakkertukkaa. Tasiilaq pillugu DR-ip TV-kkut piviusulersaarusiaa Byen, hvor børn forsvinder aalassatitsivoq. Qarasaasiakkut inuit naapittarfiini oqallinneq imaaginnavippoq. Meeqqanummi kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit sumiginnaanerillu aalassaatigineqarput. Politikkikkullu suliaqartut aamma iliuuseqartoqarnissaa piumasaraat. Det er jo ikke altid i hjemmet, det foregår. Det er jo også nogle gange i omgang Angerlarsimaffimmi kisimi pisanngillat, ulluinnarni takusartakkanit ilaanni taamaaliortoqartarpoq. Isumaqarpunga pitsaanerusoq meeqqanut kinguaassiuutitigut atornerluisuusut peersinneqarpata. Atornerlunneqarsimasunullu najugarisaq qimannagu ikiorsiisoqartalernissaa pingaartinneqarluni ukkatarineqarnerusariaqartoq. Isumaginninnermut suliassaqarfiit Danmarkip tigugallarsinnaanerinut 2015-imi danskit politikerisa neqeroornerat Naalakkersuisunit itigartitsissutigineqarpoq. Susassaqarfiit Nunatta akisussaaffigileriigai Danmarkip tigoqqissinnaanngikkai tunngavilersuutigineqarluni. Namminersorlutik Oqartussat ikiorneqarnissamik kissaateqarpata Danmarkimit ikiuerusuttoqartoq qaammatit sisamat qaangiuttut danskit isumaginninnermut ministeriata oqaatigaa. Naalakkersuisulli suleqatiserinninnermut itigartitsipput suliniutit arlaqartut aallartisareerneqarsimaneri tunngavilersuutigalugu. Tasiilami pisimasoqaraluarpat sakkertukkaa. Maannakkullu ukiut pingasut qaangiussimalerput. Tasiilami piviusulersaarusiaq aallaavigissagaanni suli pissutsit pitsanngoriarsimanngillat. Taamaammat ikioqatigiinnikkut iliuuseqartoqartariaqarnera Folketingimi ilaasortap piffissanngorneqarpaa. Jeg mener sådan set, at sagen er vigtigere end hvem Ajornartorsiutip iliuuseqarfigineqarnissaa pingaarnerusoq isumaqarpunga. Kikkut ikioqatigiinnissaat apeqqutaatinnagu ikioqatigiillunimi iliuuseqartoqanngippat naggataatigut meeqqat pilliutigineqassammata. Ja, tassa isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen, tikilluarit. Qujanaq. Tassa ippassaq takuarput DR piviusulersaarutaa Tasiilami imminut toquttarneq taavalu kinguaassiuutitigut atornerlugaasarsimasut ikioqqusaraluarlutik iliuuseqartoqartarsimannginnerat naammaginartumillu ingerlasoqarsimanngitsoq takuarput. Illit naalakkersuisutut iliuuseqarniarpit? Tassa ajuusaarnarpoq tusarlugu iliuuseqarsimanngitsutut misigisimasut uani aallakaatitassiami oqariartuutigiimmassuk, Naalakkersuisut tungaanninngaanniit ilumut ajornartorsiutip qanoq issusia, qanorlu annertussusia nassuerutigalugu iliuusissarpassuarnik qinersinerit kingulliit iliuuseqartoqarnikuupput taavalu kommunimik qanittuararsuarmik suleqateqarluni ikioqqugaangatalu pisariaqartitsineq aallaavigalugu iliuuseqartuaannartartutut allaat angalasunik qaammatikkaartumut oqaloqatiginnittartunik meeqqanut taavalu kingusissukkut inersimasunngornerup kingorna kingunipilutsitsisunut oqaloqateqartarneq ingerlanneqartuaannarpoq. Naammassimanngilaq ukiut taamani ingerlanerani inuit naalliullutik pissutsit sivisoorujussuarmik pisinnarput. Sukkanerusumik iliuuseqartariaqanngilasi? Tassa soorunami ullormiit ullormut anniaatit taama annertutigisut naammassineqarsinnaanngillat, pilersaarusioqqissaarnikkut, inuiaqatigiit ataatsimoortumik kivitseqatigiinnikkut, naalakkersuisut politikerilluunniit kisimik una akisussaaffiginngilaat, inuiaqatigiittut Tasiilamiikkutta, Kujataaniikkutta, Avannaaniikkutta ataatsimoorluta kivitsinissarput tullinnguussimavoq. Taassumalu qanoq iliuuseqarfigalugu pilersaarusiornissaa atuisut tikillugit ingerlanneqartariaqarluni. Folketingimi ilaasortaatitaasup Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuutigivaa tassa ikioqatigiittoqartariaqartoq. Folketingiminngaanniit taamatut nilliasoqarpoq. Qanoq iliuuseqarniarpisi, ilissi kommuni suliaanik akuliunniarpisi? Tassa kommuni suleqatigeqqissaarlugu innuttaasullu suleqatigalugit alloriarnerit tulliit siuneqartariaqarput. Isumaqarpunga aap qujanaqaaq avataaniit aamma isit ersarissut malinnaaqataasut. Kisianni iliuuseqarnissaq nunatsinniippoq, iliuuseqarnissaq imaattut inuiaqatigiit peqatigeqqissaarneqartariaqarput. Qanoq akulerussinnaanersugut kommunilu oqaloqatigiissutigissavarput. Kisianni ilisimatitsissutigisinnaavara uanga maajip naanerani nammineerlunga Tasiilaliassaanga aamma neriuppunga allanik ilaqarsinnaassallunga. Innuttaasut tikillugit oqaloqatigalugit suunuku ila aporfiit sorpiaanersut qulaajarniarlugit suleqqinnissap pilersaarusioqqinnissaa alloriarnerillu tullii innuttaasut peqatiginngikkutsigit naammassisaqarnaviannginnatta. Ja. Tassa Kommuneqarfik Sermersuup suliassani taamatut sivisutigisumik kivissinnaasimanngikkaa ersersinneqarpoq uani takusatsinni. Suli ulloq manna tikillugu suliassarpassuaqarlusi nassuerutigaarsi. Pisariaqanngila Danmarkimiilluunniit ikiorneqartariaqalerngilagut? Ila apeqqutaavoq ikiuineq qanoq ittuunersoq, Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit nalunngeqqissaarparput, Socialministeriaqarfimmi saaffiginnikkutta nalunngikkutsigu ikiorsiissutit qanoq ittuussanersut aamma qularutiginngilluinnarpara, Justitsministeriaqarfimmiillu qanittuararsuarmik suleqatigivagut, taakkualu ikiorsiinissamut aamma piareeqqapput. Kisianni isumaqanngilaq avataaninngaanniit tikittut innuttaasut taamani sullisissagunikkit isumaaruttarpoq. Qimagunneri tamaasa takujuaannarparput, ajornartorsiut taannaajuaannartarput. Taamaattumik innuttaasut tikillugit peqatigalugit sunaana qanoruna isiorutta allorissaqatigiilluta qaangersinnaassagipput. Martha Abelsen, qujanaq takkussinnaagavit. Ilissilu uangattaaq qujanaq. Tassa sammisamiiginnassaagut. Tarnip pissusaanik ilisimasallit angalaqatigiittartut Namminersorlutik Oqartussanik ingerlanneqartumik Tasiilaq 2018-imi januaarimiilli tikinneqartalerpoq. Maannakkorpiaq angalaqatigiit Tasiilami katsorsaaleruttorput. Tasiilami innuttaasut meeraappata, inuusuttuaraappata, inersimasuuppataluunniit kinguaassiuutitigut atornerlunneqarnermi kingorna tarnip pissusaanik katsorsartariaqartut amerlapput. Taatsimisigalugu innuttaasut soorunalimi oqaloqatigisartakkagut ilaat inuunerminni artorsaq eqqugaaqqapput, sakkortuunik nalaataqarsimallutik. Angalallutik katsorsaasut 16-eriarlutik Tasiilamut katsorsaasapput juunimilu naggataasallutik. Tasiilami ajornartorsiutit aaqqiivigineqarnissaannut katsorsaasup suliartik aallarniutaalluarsinnaasoraa. Rejseholdimi suliap assinganik ataavartumik ingerlanneqarpat isumaqarpunga tassami allannguisinnaanissaq tassaniittoq. Aallartiffiusinnaavoq tassani. Massakkullu rejseholdimi taamatut sulilluta. Tasiilami innuttaasut katsorsartittariaqartunut ikiuineq pitsaanerpaaq anguneqassappat Kommuni Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiilluarneratigut anguneqarsinnaasoq katsorsaasoq isumaqarpoq. Namminersornerullu Oqartussaninngaanniit kommunillu iluminni suleqatigiinnerat nukittorsarneqarpat ersarissumillu isumaqatigiissusiliortoqarpat kikkut suut isumagissavaat, qanoq suleriaaseqartoqassava, suna anguniarparput. Taamatut suleqatigiinneq nukittorsarneqarluarpat isumaqarpugut, qanoruna allannguinissamut sunniuteqaqataasinnaasut tamakku. Maannamullu katsorsartittut pissarsilluartartut tarnip pissusaanik ilisimasallit maluginiarpaat. Aammali sivisunerusumik katsorsarneqartariaqartunik ilaqarput. Misigaarput tassami soorunalimi oqaloqateqarpigisartakkagut qanormi ajunngitsumik ingerlatagut ukua pissarsiffigisaraat. Soorunalimi taava inoqarpoq allanik immaqa sivisunermik pisariaqartitsisut. DR-ip TV-kkut piviusulersaarutaani Kommuneqarfik Sermersuumi ilaqutariinnermut pisortap Martha Lund Olsenip aallakaatitassiap naanerani oqarpoq issuaaneq. Kinami taama ajornartorsiorfiutigisumut suliffissarsiussagami. Paanaq Rosing Jakobsenip aperaarput ilumut Tasiilaq suliffigissallugu taama ajortiginersooq. Illoqarfimmi innuttaasut ikiorneqarusupput. Taamaammat ikiortissaminni ujaasisarput, piumassuseqarput inuunerminni ingerlariaqqikkusullutik. Taamaammat qanoq ineriartornissamut periarfissat annertupput. Uanga isumaga malillugu. Aqqusaakkakkalu massakkumut. Aap, soorunalimi amerlapput artorsartut kisianni aamma ineriartornissamut periarfissanik takutitsisut aamma annertupput. Issittumi Siunnersuisoqatigiit silap pissusiata allanngoriartorneranut akiuinissaq pillugu ataatsimut nalunaaruteqarnissartik marlunngorpat ullaakkut piareerneqarsimasussap imarisassaa isumaqatigiissutigiuminaatsippaat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Finlandimi Rovaniemimi ataatsimiissapput. Nunat arfineq-pingasut, Issittumut sineriallit, nunanut allanut tunngasunut ministerii, USA-p Ruslandillu nunanut allanut tunngasunut ministerii Mike Pompeo aamma Sergej Lavrov, uagullu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisorput Ane Lone Bagger, kiisalu Sibiriami, Alaskami, Canadami nunatsinnilu ICC præsidentii ataatsimiinnermi peqataassapput. Amerikamiut nunanut allanut ministeriat Mike Pompeo Kangerlussuarmut Nuummullu sisamanngorpat 9-ni tikippat politiit biilii motorcykelillu ikittaartitsillutik malinnaasassapput. Politiimesteri Bjørn Tegner Bay paasissutissiivoq. Nuummiut naatsorsuutigissavaat ullaap tungaa nalunaaqutaq 08.00-imiit 10.00-illu akornanni mittarfimmiit Hotel Hans Egedep tungaanut kiisalu Hans Egedep illuanut aqquserngit assersorneqarsimassasut. Ingiaqatigiillu ingerlaareerniariartut aqquserngit ammaqqittassallutik. Politiimesterip angallattussat qinnuigai paasinnillutik naammagittarnissaannik. Ullorlu taanna eqqissisimasumik pissuserissaartumillu angallaffiujumaartoq. Taavalu qulequtarisatsinnut saassaagut. Folketingimut ullut 29 qaangiuppata qinersisussanngorpugut. Tamanna ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip ullumi marlunngornermi nalunaarutigaa. Taamaalilluni nunatsinnit Folketingimut ilaasortassanik marlunnik juunip tallimaani qinersisoqartussanngorpoq. Usikre tider kræver et erfarent, robust og Piffissat nalorninartorsiorfiusut misilittagaqarluartumit nukittuumit akisussaassuseqartumillu aqutsisoqarnissamik piumasaqarfiupput. Taamaammat ataqqinartorsuaq dronningi Folketingimut qinersisoqarnissaanik ippassaq ilisimatippara. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen Folketingimi ullumi marlunngornermi ataatsimiittoqarnerani immikkut oqaaseqarusulluni oqaluttarfimmit oqaaseqarnermini qinersinissaq avammut nalunaarutigalugu ilaatigut taama oqarpoq. Jeg ønsker at bruge hele min vilje. Piumassusera tamaat pisinnaasakka tamaasa misilittakkakkalu tamaasa atorlugit qallunaat nunaat siuttuuffigeqqikkusuppara. Taamaammat qallunaat qinnuigaakka ullormi inatsisitaarfimmi juunip tallimaani 2019-imi qinerneqaqqinnissannut. Taamaalilluni Folketingimut ilaasortassat 179 juunip tallimaani qinerneqassapput. Taakkunanilu marluk nunatsinnit ilaasortaassapput. Ministeriunerup Folketingimut qinersinissamik nalunaaruteqarnerata kingorna qallunaat sapaatip akunnerini tulliuttuni marloriarlutik qinersisussanngorput. Tassa maajip 26-ani Europa-Parlamentimut qinersissagamik. Kingornalu juunip tallimaani Folketingimut qinersissallutik. Nunatsinnilu partiit arfineq-marluk Folketingimut qinigassanngortitaqarniarlutik tamarmik nalunaaruteqarnikuupput. Maannamullu partiit qinigassanngortitaat 14-it nalunaarutigineqarsimalerput. Demokraatit qinigassanngortitassaminnik suli nalunaaruteqanngitsut. Folketingimut qinersinissaq Kalaallit Nunaannut qanoq pingaaruteqartiginersoq politikkikkut naliliisartup Daniel Thorleifsenip ima nassuiarpaa. Susassaqarfiit nunatsinni tunngasut pingaaruteqartut arlalissuit suli Danmarkiminngaanniit tigummineqartut ingerlanneqarput, soorlu illersorniarneq nunanullu allani politikkeqarneq aamma eqqarsaatigalugit. Taamaammat Folketingimi ilaasortarititagut suli inatsisiliornerni suliassaqarput, qallunaat nunaanni Folketingimi nunarput pillugu sunniuteqarniassagunik. Tassa ulluni 29-t ingerlaneranni qineqqusaartoqartussanngorpoq. Maannamut Kalaallit Nunaanni Folketingimut qinigassanngortittut 14-iupput. Qinigassanngortittut amerlassusaat siornatigumut naleqqiullugu qanoq innersoq politikkikkut naliliisartoq aperineqarami ima akivoq. Tassa nalinginnaavoq, partiit anginerit ukiuni kingullerni soorlu Inuit Ataqatigiit Siumullu, taava siusinnerusukkut aamma Atassut. Taakkua qinigassanngortitaqartarput nalinginnaasumik sisamanik. Aammalu massakkut taama isikkoqarpoq Inuit Ataqatigiit sisamat, Siumukkunninngaanniit sisamat. Taava Atassutikkut marluk taakku ukiuni kingullerni ikileriarsimanerminni pissutigalugu ikinnerusunik aamma sassartitaqartarput. Demokraatit Folketingimut suli sassartitaqanngillat. Sulili sassartitaqarnissamut piffissaqartut politikkikkut naliliisartoq nassuiaavoq. Taava aamma qularnanngilaq aamma allat suli massakkut periarfissaqarput aamma qinigassanngortinissaminnik. Tassami imaakkami ullut 12-it sioqqullugit nalunaareersimasussaapput massakkullu suli sapaatip akunneri marluk periarfissaralugu qinigassanngortinissaminnik. Folketingimut 2015-imi qinersinermi qinigaasut Aleqa Hammond aamma Aaja Chemnitz Larsen qinigassanngorteqqipput. Massakkumut sassarsimasut aqqi sunalu partiit tunuliaqutaralugu sassarsimanersut nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Sri Lankami qaartartumeerinermut atatillugu pasisat tamarmik tigusaareerlutillu toqutaasimasut politiit nalunaarutigaat. Aprilip 21-ani qaartartumeerinermi pasisat Sri Lankami politiit piffissap sivikitsup iluani kinaassusersereerpaat. Kinaassusersillugillu tigusaraagut. Amerlanerpaat imminnut pilliutigalutik toqupput. Pasisat ilaanniipput qaartartut pillugit immikkut ilisimasallit, taakku aamma toqutaapput. Sri Lankami oqaluffinnut akunnittarfinnullu poorskikkunni arlaleriarluni qaartartumeerisoqareersorlu inuit 250-it sinnerlugit toqutaapput. Myanmarimi nutaarsiassaqartitsivimmi Reutersimi tusagassiortut marluk ukua ullut 500 sinnerlugit tigusaaqqareerlutik tigusallu allat 6520-t ullumi aniguisinneqarput. Præsident Win Myint marlunngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Tusagassiortut marluk Wa Lone aamma Kyaw Soe Oo Myanmarimi 2016-imi decembarip qaammataani tigusarineqarput. Taakkua naalagaaffiup isertugaataannik unioqqutitsisimasutut ukiuni arfineq-marlunni parnaarussassanngortinneqaraluarput. Muslimilli ikinnerussuteqartut rohingyat sakkutuunniit malersorneqarnerat pillugu ilanngutassiisarsimanertik parnaarussaassutigigaat isornartorsiuisut isumaqarput. Tusagassiortullu aniguisinneqartut tupinnanngitsumik nuannaaqaat. Ilaquttakka takorusoqaakka unnugulu filmeriaqatigerusullugit. Tyrkiami qinersivimmi Istanbulimi qinersisoqaqqittussanngorpoq. Taamaalillutik innuttaasut qaammat ataaseq qaangiutiinnartoq qinerseqqittussanngorput. Qinersinermi kingullermi præsidentip Erdoganip naalakkersuisuutitai qinersivimmi Istanbulimi ajorsarput. Borgmesterinngorniarnermilu illuatungiliuttuulluni sassartoq ajugaalluni. Qinersinermili peqquserluttoqarsimasinnaanera Erdoganip partiiata nalunaarutigereeraalu Istanbulimi innuttaasut juunip 23-ani qinerseqqittussanngorput. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.